Borak. Jadi, arti borak ne, teka tusah na, avin an maru, te paji obat na, uha sak sayu sayu daha pen mena avan na, iha daha more obat na te, tawah na ko rentam lah, rentam Kayan. Iha tam mete tawah na, iha tam na ji dewo aya, avan tam lo borak ani de, udah na pekah, udah na pekah kajo borak ati. Alam dua telo do, iha te alam ji ngawan, ui iha dah masan na te alam ji ngawan. Iha na tak na ne de legak, legak, legak alam ji tajo dah ida. Ana arti borak, jadi borak ne, ket kelalu na sayu men itam kelunan, itam haman pake na. Kelunan ne lebo itam, na papa, na borak mendalo kentam, ani ji hamah tam marung borak. Usi iha borak ne seng na ket jiek, te hang tam kelunan, itam haman pake na, aya daha hak lanta, simen kame te lebo manan de. O, si tak dang kuman borak, borak to alang daha atah men kame ta to anam dang. Ke daha ana arti borak, borak ne, na sayu na, na kelalu avan kunan melu lah ho, avin akui kunan ngenap dui. O, si me hayo kenap kui, avin akui dui kenan kelo tal mo mati, ati na arti borak ne, si daha mun te tapah borak. Daha mesti daha paan, paan seng tepah na daha, seng tepah na daha. Avin daha sediri ka kuman na lah ho kere. Jaga hake ke lah ho, te hake ne, ati kelang an daha ok daha. Nonan tok arti borak. Akui hinang ju urip kere ne. Dap nane, si nane te tengaran borak lah. Dap na ju tengaran nyam kere ne. Ket men oh na borak daha. Borak asen, borak original lan usi na te leng nana. Nunan tok arti tam te borak. Kui sao kenap tengaran borak.